इस बुढ़ड़ा नै ना खून पी राख्या है। कित्तै बी जा ल्यो, ओड़ै आग्गै पाओगा। अधुआड़ा आ ग्या, जीणा हराम कर राख्या है। वो डोला पै जा ल्यो तो बी ओड़ै, नुन्ना जा ल्यो तो बी ओड़ै। राह म्ह दीखै है, यो आणिया जाणिया नै बेलना रहा। करनी पड़ेगी इससे तो बात। ओ ताऊ। आनंद जी बे। याड़ै आ। हाँ, के बात होगी? बात के होगी? तन्नै हमारी सारी सरसम तोड़ दी है, पाइप गेर गेर कै। तो और कड़ कै ले जां पाइप भाई? कड़ कै ले, मन्नै के बेरा इस बात का? मैं ट्यूबवेल ला रहा दस किले परै, और कड़ कै ले जां तो पाइप? आवाज नै नीचे करके ना बोल। अच्छा। बड़ा फालतू तो बोलने की जरूरत ना है। तू ना बोल, डट्या रह। इसमें। और सुन। हाँ, बोल। और दूसरे का तू मांगे ले रहा, अपने खेत में लगा ले और नीचे नै बेच दे। तेरे ट्यूबवेल का पानी तू दिंदा नहीं, मैं कड़ै तै लेऊंगा पानी भाई? बात सुण, मैं तो टप्पण कोनी दियूं, आगे तुम री सरसम्मां को करिए। पाइप पूरे कै आओगे भाई। न्यू कुकर आओगे? हाँ, आओगे। एक बार करके देख ले, बेरा लाग जाओ, क्यूकर आओगे। पानी कित कै निकलेगा, तू बता। मन्नै के मतलब? तक करता तू मेरा नुकसान करण लाग रह्या है। यार, आधा किला खातर कौन पानी देगा? तू जिद्दी करे बैठ्या, तू देंदा कोनी। धरती 70 रुपए के लिए बेच दो, बेच दे क्या कोनी। अरे तू भी कौन है हमारा? तू कौन भी कौन है? बताइए तो, हैं? नहीं तो ना कहिए, कतिया बेच दियो तो ना, कतिया बेच दिया। ना तो क्या देता रे, कितना ना तो ना पानी, पाँच पाँच किले मेरा। मैं पाँचूं खरीद लूंगा, इतनी मतलब खुश हूं मैं। हाँ। हाँ। इसे खरीद लेना समझ में आई बात? ट्यूबवेल लगा खरीद कर इसमें दिखा दे। हाँ, लगा लेंगे। भोंक रहा तू अड़ै। भाई। अच्छा ना, तू मेरे तै बात कर। तेरे से और के बात करूं मैं? तेरे से के बात करूं? के बोकड़, के बात कर रहा है तू? बोलो, ये बात खरीद ना कर कै दिखा। देना है। तू दो मिनट चुप हो जा। लुगाइयां तै ना आगा कर। गाइया तो साइड में। तू करे नो। मेरे तै बात कर, तू इससे के बात करे है? तेरे से के बात करे? हैं? हाँ, लुगाइयां के मुंह ना लगता, तू साइड में हो। क्यों? साइड में हो। बात घर का मैटर है, हम क्यों ना बोलेंगे? साइड में हो तू। बात, ये क्या तो क्या बात करेगा फिर? क्या तो क्या हो? क्या तो हम ना बोले? मेरे बाबू का लाग ले रहे हैं मेरा। ओए, तेरा इलाज बैठा देंगे, एक मिनट लग जा, जा, जा। हम ये पानी लगावांगे, रोक दिए हमने। लगा पानी, जा, जा। भाज जा, जा। हम भी देख लेंगे। तो आओ यार। बड़ा टाइम लग रहा काटते काटते। वो तो देखा बसेरा हो गया। कोई सै भी कोन्या, किस तै। राकेश। आज देखूंगी इसने, कितना हंगा पाटै था इसमें, इसका आज मैं हंगा पाड़ूंगी। ओ राकेश, राकेश। हाँ भाभी। उरै आ ना एक बार। के काम है? एक बार यो भरोटा ठुवा देवे। हाँ। हाँ, तक आज तो बोझ हो रहा है, एकली पै उठती कोन्या। ले भाभी। तन्नै मेरी गैल आड़ बात किसी कर दी? मन्नै कोई आड़ बात कर दी भाभी? क्यों जाण बावला बन रह्या है तू? हमनै बेरा कोन्या? मैं तो थमनै बुलाया था उठाण खातर भी। अच्छा, मन्नै बुलाया था के तू आप आया था? एकली देखण के मारी तू एकला आ गया। भाभी, के बात करे है तू? इसी बात करदे ले भाभी, मैं चला जाऊंगा। जावै कित, ठहर ना। छोड़। बचाओ, देख मेरी गैल के छोड़ै ना, बचाओ। छोड़ै ना, फेर सै तू। और तो मेरा सही इलाज बांध दूंगी तेरा। तू आड़ै खड़्या खड़्या टाइम पास करे जाइए, समझ गया? के बात, भरोटा कोनी ले आई? के आग भरोटा ले आऊं? तू आड़ै बैठा बैठा भैंसां कै ना लखाए, थोड़ा खेत में भी लखा लिया कर। अरे मैं तो फोड़ा मारूं था, आड़ै कोनी ठाली बैठा हूँ। ठाली ना बैठा था, मेरी गैल जाकै एक बार भरोटा नहीं ठुवा सकता तू? और दिन भी लाया करै, आज कौन सी बिजली पड़ गी? दुनिया बुलाणी पड़ै मन्नै खेत में, आज मन्नै वो राकेश बुला लिया, मेरी गैल छेड़ कर दी उसने। छेड़ कर दी? म्हारी इज्जत कै हाथ डाल गया वो? उन्नै छेड़ करी है। इब्बै गाम आदमी इकट्ठे करूंगा। जाके ना उसके टुकड़े टुकड़े कर दे। अरे टुकड़े नहीं, आदमी इकट्ठा करूंगा पंचायती। पंचायत तै के होवै था? अर मन्नै नी बेरा, कुछ भी कर। उसका बढ़िया इलाज बांध दिए पर। अरे या तो यूं ही गरम हो री है। नू कर, आराम तै पंचायत कठी कर लेंगे, और समाधान काढ लेंगे। चाल संदीप। सरपंच साहब, राम राम। राम राम, राम राम। संदीप, सुना के ज्ञान सै? ठीक, मैं तो आपनै घणी वार होगी ढूंढते नै। के बात होगी? आप आड़ै आ रहे थे, खेत कानी? हाँ, हाँ, खेत कानी आ गया था मैं तो। हाँ, घर के नू बोले खेत में जा रहा, हाँ। मन्नै कौन था? हाँ। पंचायत इकट्ठी करूं हूँ। के बात भाई? बात के होगी, वो थारी बहुड़िया कोनी? हाँ, हाँ। उसकी गैल राकेश नै बदतमीजी करी है। अच्छा, राकेश ओड़ के लाठ ला रहा भाई? हाँ, तो इब समाधान पंचायत में लिकड़ेगा, के देख लेते हैं। अरे संदीप यार, मन्नै तो भिवाणी जाणा था यार, एक्सईएन ऑफिस में यार, वो पाणी की समस्या खातर यार। ठीक है। फिर यो भी मेरा राह काढो कुकर नै कुकर, बाकी तड़कै भाई, फिर रोक रखा हो तो। चिंता ना मानै भाई संदीप, पहुंच जाएंगे, ठीक सै यार, टाइम तै पहले पहुंच जाएंगे, देखेंगे भाई। जरूर, ठीक सै, आइयो जरूर। आएंगे भाई संदीप, हाँ, जरूर। इस बात का राह घाल लो तो हम कुकर नै कुकर। ना, बिल्कुल न्याय कराएंगे भाई तेरे गैल, ठीक सै, अन्याय नहीं होने देंगे भाई। ठीक है भाई सरपंच साहब। हाँ, ठीक है संदीप। संजय। हाँ भाई संदीप। भाई, मैं आज पंचायत इकट्ठी करूं हूँ। पंचायत क्यां की भाई? भाई, वो तेरी बहुड़िया जो थी। अच्छा। और राकेश कोनी? अच्छा। उन्नै हाथ पकड़्या और लाले गाल दुपड़ दी है। अच्छा रै। हाँ, तड़कै फेर देगा यार वो तो। ना भाई, ठीक सै। हाँ, पंचायत में आए पाछै बूझांगे के कारण है भाई, के नहीं। हाँ, बूझण का भी हिसाब बणै भाई। चलो ठीक है, आ जाइए भाई, हैं? अच्छा भाई, कै एक बजे? 9 बजे सी आ जाइए भाई। ठीक सै भाई, जरूर पहुंचांगे। ठीक है। जमा रोज का काम हो जा है, रोज आकै मेरी छाती पै खड़्या हो जा है। हाँ, यो सही मोहरा बनाणा पड़ेगा, यो करेगा सही काम। इसनै ए पटाऊँ हूँ क्यूकरै ना क्यूकरै। दीपक। हाँ। उरै ना तक आज, तावला आ जा। हाँ भाभी। एक काम था मन्नै तेरे तै। हाँ बोल भाभी। कर देगा? हाँ। देख ले, कदे बाद में फिर जा तू। काम तो बता भाभी। देख, मेरा है के, इनके किल्ले के ऊपर इसकी, तेरे भाई की और उसकी, राकेश की लड़ाई होगी। ठीक सै, और वे अपने आप नै ना घणा वो समझ रहे हैं कि ये घणे जबरदस्त, कती इनकै घणी पावर है इनमें। ठीक है, तो मैं ये काम चाहूँ हूँ अक इनकी क्यूकरै ना क्यूकरै बेइज्जती करवाणी है। याही बात है के भाभी बस? यही बात सै। तेरे खातर तो भाभी बेरा नी के कर दूं मैं, ठीक है? हाँ, बस तू मेरे का ध्यान रखिए थोड़ा सा, ठीक है? हाँ, ठीक है, चाल इब तू। कदे कोई देख लेता ना। ठीक है भाभी। बढ़िया। चोखा काम तो आया किमे, वो सूखे सवाद ले था ना रे। के कर रही है? कपड़े तो काढ। समस्या होगी। उस संदीप की बहू नै अपणे राकेश पै इल्जाम लगा दिया। राकेश पे? हाँ। अपना राकेश इसा सहत कोनी। सहत कोनी, वो चौकीदार आया था। 9 बजे पंचायत कर रखी ना संदीप ने। मैं जाऊँ पंचायत में। मैं भी चालूँ। लुगाइयां का काम कोनी आंदा, मैं करूँगा किम करना सो। वो ब्लेम लगाया, वो लुगाई ने लगाया सै। उरे अपना घर का काम देख, मैं जाऊँ पंचायत में। घर का तो के देख ले काम। वो छोरा कड़ जा रहा, सारा टो लिया, वो पंचायत में बुला रखा सै। राकेश रे, ए राकेश रे। हाँ। तेरा बाबू दूसरा आ सै। वो भाई संदीप ने पंचायत करा रखी सै। पंचायत? तेरा इल्जाम टेक रखा संदीप की बहू ने। बाबू, मन किम करया तो कोनी। करया कोनी, हमने बेरा सै के कराई बे। माँ, मने किमे नहीं गुण करया। बेटा, मने बेरा सै इस बात का। चल बेटा, पंचायत में चालांगे। चिंता ना कर बेटा, मने तेरे पे चला जा। पूरा विश्वास है। पंचायत में खड़े होना पड़ेगा। ना कुछ ना हो, आजा, म्हारे हाथ लगे लिया। चल, आजा। जा बेटा। संदीप। हाँ सरपंच साहब। हाँ भाई, बता, के बात सै? सरपंच साहब, बात नू थी, थारे बालक जा रहे थे खेत में रोटी लेने। हाँ। रोड़े थारे बालकां गेल्या करी इसने बदतमीजी। मन्ने? अच्छा। क्या कर दी यार? डट जा भाई, सरपंच साहब, सुन एक बात ले भाई। बताओ। सुनो, सुन भाई राकेश, डट जा। हाँ भाई, बता। तो उसने घर आके बताई है। हाँ। फिर मैं थारे धोरे गया था मैं। हाँ। के नू नू बात बण रही है। हाँ, कही थी ये भाई। इन तै बूझ ले बाकी। हाँ भाई राकेश, बता भाई, यो कहवै सच्ची बात है? देखो, सबसे पहले तो मैं राम राम करूँ सारे ने। राम राम। मैं खेत डोला डोला आने लाग रहा था। अच्छा जी। ठीक है? और रास्ते में भाभी खड़ी थी। हाँ। ये संदीप की घर वाली। हाँ। उसने मैं बुला लिया, मतलब उठा के जाइए। अच्छा। मैं सिर्फ उठाण खातर गया था, वो खामखा फिर चिल्लाण लागी। और इसी कोई बात भी कोनी होई। झूठी बात में कोए कुणसा रहो भाई, किम्मे ना किम्मे करे होते ना। देख लेता हूँ मतलब, या बात तो। हमारी के है कि एक तो पुराणी रंजिश है। अच्छा। वो डोला के ऊपर पीछे सी रोला कोनी आया था, पीछे ही पंचायत होई थी। हाँ, हुई थी भाई। उसमें भी समाधान पंचायत में आया था, तो बिल्कुल आया था भाई। के बेरा उसका बदला लेंदी हो, हमने तो इस बात का देख बेरा भी कोनी। सरपंच साहब, इस तै नू तो बूझो, देख्या किसने था? हाँ भाई संदीप, बालकां न बुला भाई। बुलाऊँ सरपंच साहब। बुलाओ। सुना है के? हाँ। आइए एक बार। लो सरपंच साहब, आ गए हैं बालक तो। हाँ भाई, जो संदीप कहा है, बात सच्ची है के? अर आज यो है ना, बस आज का ए काम कोना, कई बार कर ली इसने मेरी गेल्या ये हरकत। पर मन्नै तो जाणबूझ के ना बताई, मका गाम का काम है, सुधर जाएगा। पर जब कती मेरे सर पे का पाणी जा लिया ना, मन्नै तो जब घर ने बताई है। हाँ भाई, किसी ने देखा था? के सबूत है भाई तेरे धोरे इस बात का? सबूत यो दीपक है सरपंच साहब, इस तै बूझ लो सारी। अच्छा, दीपक है? हाँ भाई। हाँ भाई, के देखा तने? मन्ने सरपंच साहब यो राकेश भाभी ते छेड़दा देख्या। अच्छा। हाँ। छेड़दा देखा? हाँ। अच्छा। अड़बात बाजी करे था यो भाभी के। अच्छा, अड़बात बाजी करे था? हाँ। तन्ने के देखा भाई? तू था भी उड़े? हाँ, था मैं। था क्यों ना? ठीक सै। मने भाई मेरी आँखा देख्या। तम मत बोलो भाई, डटो। अच्छा भाई, तने तेरी आँख्या देख्या? हाँ। ठीक है, तन तेरी भाभी छुटवाई नहीं? यो आया इतने भाज लिया। इतने भाज लिया, मैं दूर था सरपंच साहब। अच्छा, राकेश भाज लिया? हाँ। अच्छा। इस बात को नेम भी देना पड़ गया, अगर हाँ, नेम देवांगे, बिल्कुल आँखा देखा मेरा। हाँ। नेम क्यों ना देऊंगा? सच्चाई ते क्या का डर? अच्छा, और नेम झूठे भी होया करे भाई। ना ना, हम झूठे करनिये कोनी सरपंच साहब। सोच ली थोड़ा, गांव समाज की बात है यार। आगे देखो, लोग मार की झूठो नेम देंदे हो। गांव समाज की बात है, जदे नेम पे बात आ रही है, छेड़ता देखा मैंने। हम नेम करवां तो भाई नेम कर देगा तू? बिल्कुल कर देंगे सरपंच साहब। ठीक सै, इस होके का नेम कर दे भाई तू। चलो सरपंच साहब, लो इसका नेम ले लो। सरपंच साहब, होके का नेम करूं मैं, यो भाभी ने छेड़दा मैंने आंख्या देख्या। हाँ भाई राकेश, अच्छी बात है ये। राकेश के वजह से गाँव राम तै हाथ जोड़ के या विनती सै, जो भी इसने नेम दे दिया, कोई बात कोनी, चाहे झूठा दिया चाहे सच्चा दिया हो, भाई जो सच्चा दिया, झूठा दिया। पंचायत फैसला करेगी ना, मैंने मंजूर सै। सरपंच जी, मेरी बात सुन लो। हाँ, हमारे बता। पूरे किल्ले में तै आधा किल्ला इनका आवै है। हाँ। इस बात के ऊपर ये मरोड़ दिखा रहे हैं, अर जितनी बार भी आवेगा ना खेत में, उतनी बार यो मेरी गेल्या छेड़खानी करके जा है। अच्छा। अर मैं किम्मे नहीं कहती। अर म्हारा बस एके काम कर दो, इस ते छुटकारा दिलवा दो। हाँ भाई मनवीर। हाँ, बोलो सरपंच साहब। जो बालक बतावे हैं अधवाड़े की के बात है वा? यो के बोलेगा, मैं बोलूंगी सरपंच साहब। हाँ बताओ। इनके तो सैं पाँच किल्ले। हाँ। अर म्हारा सै अधवाड़ा इनके धोरे। हाँ। हाथ जोड़ के याए प्रार्थना थारे तै, अक यो अधवाड़ा इन न दे दो, अर जे घर कहोगे ना तो घर भी छोड़ के चले जावांगे। हमने म्हारा छोरा प्यारा सै, अर हमने न्यू भी बेरा सै अक कौन किसा है, बस ठीक सै, वो अधवाड़ा इन न दे दो। और या फैसला। चलो, राकेश के बाबू, चाल घरां। ठीक है सरपंच साहब। भाई संदीप, वो अधवाड़ा हम थारा नाम करवा देंगे। हम चाहे भूखे मरां चाहे तिसाए मरां, भाई हाथ जोड़ के माफी मांगां पंचायत में। हमने हांगा नाम कोनी कराता ही। अरे मेरे तो कदे दादसरा सुसरा कदे पंचायत में लुगाइयां न कोनी ल्याए यार, तू तेरी बहू पंचायत में जी हाँ, तेरा छोरा लक्षण करे जब आवां, हाँ। संदीप। बोलो मन्ना भाई। भाई बात बताऊं के संदीप, गलती मेरी होगी भाई, मैं उठाण खातर चला गया। चल बेटा चल, चलो चलो, कोई बात नहीं। फैसला हो गया भाई थारा। ऊंट चढ़े ने कुत्ता पाड़ लिया करे। ठीक सै सरपंच साहब। उल्टे लागे। देख लिया भाई, चल। भी क्यूकर बोल रहा है। ठीक सै भाई, बोलन दे भाई संदीप। के बात ना, बोलन दे, ठीक सै। म्हारा को सहारा कोनी, इनका सहारा, जादा बोलना थे। हाँ, सारा थारा, सारा है, सारा सै भाई थारा। हाँ। चलो ठीक है तो सरपंच ठीक है भाई। साहब, आजा। ठीक है भाई संदीप। भाई साहब, वो कट्टा पड़े खात का? हाँ, पड़े हैं। दो कट्टा द्यो, मने मिली कोनी कित खात सै। सारा दे देंगा। आड़े बैठ्या सै, सारा टोया है। खात खातर आ रहा था भाई साहब धोरे। खात खातर आ रहा था, तने बेरा सै? क्या हो गया? वो दीपक ने, उसने नेम दिया था झूठा, वो एक्सीडेंट हो गया। अच्छा। और बताया इसके ताऊ ने। नेम को तो नतीजो ही बुरो हो सै, चाहे सच्चो हो चाहे झूठो हो, यो तो लेणो देणो अच्छो कोनी हो। या बात तो सही कहो भाई साहब, नेम करण का परिणाम बुरा ही हो है। हाँ, बुरो होता है। वो छोरा ने नेम दिया, आज उसका आगे, हाँ, आगी। एक्सीडेंट हो गया उसका। हो गयो। ठीक सै भाई साहब, चालां। हाँ। ठीक सै।